Bange. Moïse Bange atene mbi o, il faut mbi justifier afortune ti mbi, et puis na état financier ti entreprise familiale ti Anguandika sur 10 ans. Non. Mbi peut ti justifier fortune ti mbi na mo ge en direct ape. Lani azo ahunda na mbi ni awe. Hein? Parce que na gbe ti tënë so ambeni azo atene kozo mbi yeke zo ti mawa, mbi yeke na nginza ape. Mais tongana l'heure so mbi ga ministre awe, si mbi komanse ti wara gba ti nginza, si mbi ga milliardaire. Mais mbi ti tene na mo, Moïse Bange, ti première question ni so, ti justification ni so, na ya ti constitution atene tongana mo zo so anommé mo laso ministre, premier ministre ou président de la République, kozo si mo mu mbata ti kua ti mo, fade constitution amu na mo délai ti 40 jours. Délai ti 40 jours titene mo publier, mo mu patrimoine ti mo, acompte bancaire ti mo, anginza ti mo, ada ti mo, na atitre foncier ti da ni, na nyen kue mo mu ni. Ahunda justification ti atitre foncier na anginza ni so ape. Mo fa gi nginza na ye so mo yeke na ni avant titene mo sara kua titene mo wara premier salaire ti mo. Mo ma? Donc na 2005, e tout acontraindre e première fois titene constitution so lani aza ni na 2004 titene asurveiller azo so si ayeke li na gouvernement. Aga na Transparence Internationale kue aga ti surveiller ni. Donc ministre oko oko aga na extrait ti compte bancaire ti lo na nginza so ayeke na ya ni. Lo fa ada ti lo, lo fa patrimoine ti lo, aye so kue lo yeke na ni ayeke ye ti nginza. Lo sara na le ti mbeti awe, lo gue lo déposer na greffe ti Cour constitutionnelle. Et puis ala sara enquête ni abaa ni awe. Fadeso apublier ni, aza na gigi, apublier titene acentrafricain kue, zo so aye ti baa ague abaa ni, tongaso aza résultat ti abaccalauréat so. Donc ti mbi, mbi publier lani na 2005 awe. Et puis mbi afficher ni na le ti Facebook. Tongana mo gue na ndö ti page ti mbi, fade mo yeke wara. Azo so kue ama mbi so lani ala baa ni awe. Hein? Donc mbi za déclaration ti mbi kâ na le ni awe na 2005. Na ya ti déclaration so, tongana mo gue ande ti baa, fade mo yeke baa da ti étage osio, quatre étages, hein? Da ti étage so ayeke, étage ni ayeke osio. Mbi yeke na ni. Mbeni kota da ni encore so ayeke da ti étage, mbi yeke na ni na titre foncier ni. Titre foncier ni laa apermettre mbi lani titene mbi ga candidat na 1999. Parce que titene mo ga candidat ti ga président de la République, il faut mo yeke na titre foncier. Hein? Donc mbi yeke na titre foncier ti da ni so, et da ni so ayeke da ti étage. Mbi yeke aussi na le ti mbeti so, mbeni da ni so mbi yeke sara na hôtel. Hein? Lani so e za iri ni motel. Ayeke déjà na trois niveaux awe. Ade ti hunzi ape. Ni laa mo yeke baa na peko ti mbi so nzaa so. Mama, so kue so ayeke lani déjà avant titene mbi li na gouvernement. Mbi commencé fondation ni na 1992. Hein? Ni laa e ngba ti gue so. Ayeke mbeni bâtiment so ayeke pharaonique, ni laa pharaonique. Donc mbi yeke sara sur 183 mois si da ni ayeke hunzi. Actuellement so mbi yeke na finition. Donc so fade mo yeke wara ande na le ti mbeti ni. Bon, mo gue ti baa voiture, aCherokee, a505, fadeso mo gue ti baa na ya ti compte bancaire, mo yeke wara CBCA, mo yeke wara Banque Postale Française, mo yeke wara Société Générale, hein? So amontant ti nginza ni kue ayeke daa. Donc mbi yeke ti mbi avant titene mbi li na gouvernement, mbi yeke na patrimoine ti milliardaire déjà awe. Et puis airi mbi milliardaire so. Airi ti lo mbi milliardaire ti lo depuis 1999, ayeke Prosper Nduba laa aza iri ni na li ti mbi o. Mo ma ti mo awe, ni laa. Donc so ayeke fortune ti mbi so avant titene mbi li ti gango ministre laa. Mais constitution ni ala sara na lege ni ape. Na ya ti constitution asara atene gi lingo ti mo na gouvernement laa acontrôler. Mais sigingo ti mo acontrôler ape. Hein? Mais si sigingo ti mbi si mbi yeke na mbeni rakata ti mbi, fade mo gbo mbi tongana so constitution laa afa atene mo ga ti li awe si mo fa ni. Bon, mbi fa ti mbi awe. Awe. Asara enquête ni, Transparence Internationale asara enquête ni, ala gue na CBCA, ague abaa nginza ti mbi, abaa na ya ti compte ti mbi na banque, na BNP. Na BNP, abaa fadeso na Banque Postale, CCP na France. Et puis, parce que mbi yeke étudiant lani kâ, fadeso abaa aussi na Société Générale, hein, so boule ti fond ti mbi ayeke daa lani kâ. Bon, ala baa ti so kue awe, ti so ahunzi awe. Bon, fadeso mo hunda ti société ti mbi. Mais société ti mbi ayeke MGF, ayeke les Maisons Gouandjika et Fils. Société ti mbi, ti mo tene sur 10 ans, mbi peut ti kiri même encore un peu plus loin. Parce que mbi commencé ti payer impôt ni lani na 1996. So mbi yeke sara ciné vidéo, hein, sur écran géant, akota amatch ti boxe, tongaso ayeke a-Mike Tyson laa ayeke tiri, mbi yeke sara kota écran géant, azo ayeke payer 200, 200, 200 ayeke li. Hein, na fin ti match ti football tongaso mbi yeke wara par exemple 50 000, hein, parfois mbi wara 60 000, parce que mbi sara na ya ti kota salle. Baa salle ni laa si mbi mu na MCU titene ala sara aga siège ti ala daa, en attendant. Ni laa na yanga ti lege kâ so ayeke na étage. Déjà na 1996, 98 mbi yeke na ni awe. Ni laa e ngba ti gue na ni yeke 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 so. Voilà. Fadeso, asociété so, mbi laa mbi yeke na li ni ape. Hein? Mbi laa mbi na li ti société ni ape. Société ni, zo so ayeke gérer ni, gérant ni ayeke daa. Hein? Parce que ayeke société au capital de 10 millions. Ayeke kete société ape, ayeke grande société. Donc, e yeke payer impôt ti e, nous sommes enregistrés sur le registre du commerce, hein, e yeke na numéro ti registre ti commerce, e yeke na NIF. Donc, e yeke payer impôt ti e, e yeke payer tout ce qui est impôt, e yeke payer. Et donc, société ni ayeke na problème ape. Hein, société ni ayeke na problème ape. Et puis molenge ti mbi ti wali aussi, gi na ya ti société so, lo zi aussi sorte ti société ti couture ti amasque so, hein, lo gagner marché ti masque na ti Banque mondiale. So ambeni zo atene atene, oh, ayeke parce que mbi yeke ministre conseiller, parce que oncle ti lo ayeke président de la République, hein, voilà, donc ala mu ni, non, non, non. Lo, ayeke gbâ ti azo laa asara mandako titene ala gagner marché so. Et lo yeke parmi azo so agagner marché so. Ayeke gouvernement laa ayeke payer lo ape, ayeke Banque mondiale à travers projet Londo laa si amu na lo gagner marché ni, hein. Voilà, ayeke lo oko ape, ambeni association si asara. Donc, lo sara masque, hein, ti ka, et puis ayeke ye so aye ti kota nginza mingi. Ayeke ye ti kota nginza. Voilà. Mbi ngba ti sara hôtel, mbi yeke na ambeni acommerce so mbi yeke sara na tere ni aussi, hein, yeke yeke. Mais gérant ni ayeke daa, gérant ni ayeke mbi ape parce que mbi yeke ministre, mbi yeke lani aussi membre ti gouvernement, gérant ni ayeke daa, hein, mais mbi yeke babâ ti ala, ayeke une entreprise familiale, hein, zo so lo yeke na ndö ni, fade lo laa lo yeke sara kua ni. Donc, sur 10 ans là, e yeke na problème ape, e yeke contribuer na développement ti kodro ti e, e yeke leke da gi na kodro ti e ge, e leke immeuble gi na kodro ti e ge, e gue ti gi yanga ti lege si titene e leke a-immeuble ti m'as-tu-vu ape, e leke immeuble na ya ti quartier ti e. Tongana ambeni azo so ayeke na mara ti ndara ni tongaso, mbi baa déjà mingi azo akomanse ti leke akota ada na ya ti quartier. Ça c'est bien, so ayeke signe ti paix là, hein. Amolenge ti kodro, mbi baa na Lakouanga, mbi baa na Fouh, na Gobongo, mbi baa na Sica, aquartier so lani ayeke kete kete so, mbi baa na Ouango, mbi baa na mbage ti Kassaï, na lege ti Bimbo, na lege ti Boali, lege ti Damara. Mbi baa comment azo ayeke leke ada ti étage, ayeke leke angangu ada, ayeke acentrafricain, aussi a-ita ti e alibanais so ala ga na kodro ti e ge awe, ala ga aussi centrafricain tongana e awe. E gonda ala mingi, ala yeke leke ada ti prestige, ala leke ahôtel, ala leke a-immeuble de prestige. So ayeke nzoni mingi, kodro ti e ayeke développé. Hein? Tongana ayeke sara afoto ni laso na 2020 acomparé na afoto ti 1960, kodro ni ahon na devant ngangu. Hein? Na tënë ti mvene so azo ayeke tene kirikiri, kirikiri. Donc, il faut amolenge ti kodro agi titene acréer bourgeoisie nationale. Hein? Na ya ti entreprise ti mbi ge so, e yeke mu azo na kua, asi même presque 1000 personnes. Hein? Presque 1000 personnes so e mu. Si ala yeke sara kua, même si ala wara nginza ti ala gi kete kete, mais quand même ala yeke sara kua, ala yeke aider afamille ti ala. Le plus petit salaire na MGF ge ayeke 45 000. Le plus petit salaire. Hein? Na ya ti société ti mbi ge, na ti amolenge ti mbi, tout ayeke 45 000. Plus petit salaire ni laa ayeke 45 000. Bon, plus gros salaire ni mbi peut ti fa ape, hein, parce que plus gros salaire ni ayeke même gérant ni ape, hein. Ayeke mbeni zo ni so ayeke sara kua, hein, lo accord, salaire ti lo ahon ti gérant ni. Voilà. Mbi yeke ti mbi na salaire na ya ni ape. C'est ça. Donc, ni laa, Moïse Bange, merci na question so mo posé so. Donc, mo gue na ndö ti page ti mbi, mo gue mo baa ni, si tongana mo wara ape, fade kekereke mbi peut ti publier ni, ou mbi mu gi iri ti mo mbi pika inbox, mbi fa ni na mo, mais déclaration de patrimoine ti mbi ayeke na le ni. Et puis déclaration so, c'est depuis 2005, ça fait déjà, on est en 2020, ça fait 15 ans. Hein, mbi évoluer façon ngangu mingi, e ngba encore tongana ti lani so ape.